Hpan Karai a wunli chyeju hte hpring sup ai nhtoi nnan rai sai. Dahpawt manap kalang mi bai, hkrung ai mungga jawm myit mang n-gun la lu na matu, Chyum laika gaw, myihtoi Ezekela daw kaba 18 kaji 31, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 9 kaji 16, 17 hpe mahta da ai re. Ezekela daw kaba 18 kaji 31 hpe shawng hti na nngai. Nanhte galaw yu ai, tawt lai ai amu mahkra hpe kau da nna, myit ningnan hte wenyi ningnan hkam la mu, Israela dap e, hpa majaw si mayu myit ta? Mungga ga baw hpe wenyi myit nnan ngu na ga baw jaw da nngai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu bai shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Masha ningnan ngu ai gaw, mi na Karai Kasang a hkrang bung hpan da ai, manu hpring ai shinggyim hkumhkrang hpe tsun ai. Edin sun kaw Karai Kasang a ga n madat ai majaw, yubak lu ai masha dingsa tai mat ai. Ningnan bai byin na matu gaw dingsa hpe sat kau ra, gara hku sat kau na, kahtam sat mung n dang ai. Karai Kasang gaw kadai hpe mung n kam sat kau ai. Shi a hkrang bung re majaw, tsawra ai matsan dum ai. Dai majaw, Kasha Yesu hpe mungkan masha yawng a gawng malai si hkam shangun ai. 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 14 kaw, marai langai mi si hkam ai gaw, anhte yawng si hkam ai ngu myit la ai majaw, Hkristu a tsawra myit gaw anhte hpe woi awn nga mi ai, nga. Madu Yesu woi awn ai sak hkrung lam chyu sha, dingsa hpe sat kau ya na ningnan bai shabyin lu ai. Ningnan bai hpan lu ai gaw Hkristu sha re. Hkristu hta n rai yang, kade kung ai zen ai myit su ai wa mung, masha nnan n tai wa lu ai, masha dingsa sha re. Mahte daw kaba 9, kaji 16, 17 gaw Yesu tsun ai ga re. 16 kaw palawng dingsa hpe garai n htum ai sumpan achyen hte kadai n kapa ga ai, shing di yang, dai achyen gaw palawng dingsa hpe gang nna, de a je ai hku gaw grau kaba wa ai. Yesu a ten Yuda ni a hpun palawng gaw, lachyit hte da ai law hpun ai, nga, lachyit gaw nnan e ba ra nna, hkrut dat jang chyip wa, dingsa jang gaw bai myan nna tsam wa. Shaloi gaw, dingsa kaw nnan sa kapa dat yang, hkrut dat jang, ningnan gaw chyip wa na gang gyip dat jang, dingsa gaw myan taw sai re majaw, je hkang gaw grau kaba wa na re. Hpang jahtum gaw, shachyip la n lu, malawng mala kaya kahpa ni byin wa na, dingsa kaw nnan hkum sa kapa, grai n tsawm ai, grai n htuk ai. Anhte dwi gaw lani mi nga hkwi hkawm yang e, nawng mahka kaw e nga gam wa, daw mi gaw nga, daw mi gaw shingchyut re hpe sa mu kau ta na, grai matsat mat ai. Dai kaw na nga gam n sha gaw, u, si mat wa du hkra n sha sai. Dingsa zawn zawn, ningnan zawn zawn, kayau kaya re sak hkrung lam gaw grai hkrit ra ai. Dai ni anhte gaw dingsa tawn kau na matu yak dik, dingsa n ja ngu ai wa grai n-gun ja dik ai rai nga, kabai kau na matu masin hte kram nga, o, ningnan bai sa sumraw na matu mung n gwi, hkrit kaya agam taw chye nga ga ai. 17 kaw, tsabyi nnan hpe mung htan hpyi ndum dingsa hta kadai n bang da ga ai. Shing di yang ndum ni kapaw wa ai hte tsabyi yun mat nna ndum ni hten mat ma ai. Tsabyi nnan hpe ndum nnan hta bang da ma ai rai nna, dai lahkawng yan a kaja nga ai, nga. Dai ten hta gaw ya na zawn re tau ni n nga, shan hpyi nhpye, ndum ni sha galaw lang. Ya tsabyi gaw na magang n sa ja wa, shan hpyi ndum nnan gaw myan wa, dingsa jang gaw n myan sa. Shaloi gaw, tsabyi nnan hpe shan hpyi ndum dingsa kaw bang jang, tsabyi gaw n sa ja wa, ndum gaw n myan rai jang gaw, kapaw ayai wa na tsabyi da, ndum da lahkawng yan sum na re. Tsabyi nnan hpe ndum nnan kaw bang jang gaw, tsabyi mung n sa ja wa, shan hpyi mung myan wa rai jang, lahkawng yan kaja ai. Madu Yesu hpa tsun mayu nga a ta? Dai ten na Yuda salang ni, jep ai tara, dingsa nnan kahtap kala jat la, nhku na mung n shapraw, shinggan na mung n shang hkra, tara hte nhpan kum shachyip, kata kaw gaw kan shabung nna, na jang gaw kapaw ayai na, manam shagram byin na re. Shaloi hkum hkrang da, wenyi da lahkawng yan sum na, ngarai sa ra na re, ngu ai ga rai nga. E ya, dai ndum dingsa kaw na hti la nna, dai tsabyi hpe ndum nnan kaw bang dat jang gaw grau hkrak sai. Tsabyi gaw na magang hkrak magang rai nga, manu mung grau lu ai. Dai ni anhte a kraw lawang ndum kaw hpa baw ni bang shachyat da nga ga ta? Lawan hti kau ga, na jang kapaw wa na re, dingsa n hti kau yang, ningnan shang wa na shara n nga ai. Anhte a kraw salum ndum kaw, tsabyi nnan ngu ai Yesu hpe bang jahpring la ga, shaloi na magang, hkrak magang, tsawm magang, masha law law hpe akyu jaw ai, mu wai namchyim hpe shapraw lu ai, mi na Karai Kasang a hpan da ai gawng shingyan, manu shadang hpring ai, wenyi myit ningnan hpe bai hkam la lu na ga ai law, ngu na mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai, bai hkrum ga.